أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وفهما وإخلاصا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таала макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин инсанлардан этип, бусурманлардан этип яратгъан саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизин лап да сыйлы умматдан этип яратгъан саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала оьзюню Гьабибини умматындан этип яратгъан саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала махлукъатлагъа рагьмат этип, бизин бийибиз Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васалламны йиберген саялы. Барибиз де билеген кюйде, бизин уьстюбюзге гелген Рабиуль аввал ай Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюнде тувгъан. Гертиден де, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю тувгъан гюню бек сыйлы гюндюр. Неге тюгюл эсе, ер юзюне рагьмат гелген. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. Аллагь айта: «Биз сени, – дей, – Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам, аламлагъа рагьмат этип йибердик янгыз», – дей. «Янгыз рагьмат этип йибердик», – дей. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам а бары аламлагъа рагьматдыр. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны сюймеге бизге борчдур. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Сизин биригизни иманыгъыз камил болмажакъ, мени сюймей туруп, оьзюгюзню ата-анагъыздан, авлетлеригизден ва бары да адамдан эсе бек», – деп. Ай, бизин иман камил болмакъ учун, бизин иманыбыз камил болмакъны шарты – Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны сюймек, ана-атабыздан бек, оьзюбюзню авлетлерибизден бек, гьатта оьзюбюзден де бек. Адам башгъа адамны оьзюнден бек сюймек деген зат не затдыр? Адам оьзю сюеген затны артгъа салып, оьзюнден эсе бек сюеген адам сюеген затны алгъа салмакъдыр. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам булай яшагъан, булай сюйген деп айтып турмакъ гьар заманда да: «Мен булай сюемен, мен олай сюемен», – деп турмайлы. Гертиден де, гьар ата-анагъа борч бола авлетлерине уьйретмеге Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны сюймекни, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны яшавун. Бизин уллуларыбыз болсун, гиччи, оьсюп гелеген авлетлер болсун, бирибиз де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны яшавун, оьзюн, къылыгъын, хасиятын билмейбиз. Озокъда, гиччи яшлагъа айып этмеге болмайбыз, неге тюгюл эсе, олар оьсюп геле, уллулар гёрсетип турагъан ёл булан яшап тура. Айып уллулардадыр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны танымайгъанлардадыр айып. Биздедир айып къоюп къойгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны яшавун. Бизге сыйлы динни гелтирген, бизге Аллагьны танытгъан, женнетге ёлну гёрсетген, таза яшавну гёрсетген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Биз саялы къарсалай туруп яшагъан, оьзю гиччиден тутуп уллу болгъан, дюньядан гетген, «Уммати, уммати» деп айта туруп, «Мени умматым, мени умматым» деп айта туруп, къыямат гюн болгъан заманда, бары адамлар да, жинлер де магьшар майданына токътагъан заманда, барына да рагьатлыкъ гелтирежек, гьисапны башламагъа себеп болажакъ Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Шолай Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны яшавун билмей къойма ярамай, къардашларым. Яшларыбызгъа талайлыкъ сюе бусакъ, яшларыбызгъа яхшылыкъ сюе бусакъ, яшларыбыз женнет агьлю болгъанлардан сюе бусакъ, уллу болгъанда бизге сёз къайтаргъанын сюймей бусакъ, бизге тийишли бола, бизге борч бола яшларыбызгъа уьйретмеге Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны яшавун ва ону, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны сюеген кюйде оьсдюрме тарыкъбыз яшларыбызны. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны тувгъанына сююнюп, тувгъан айы болсун, башгъа гюнлер болсун, бусурманланы адаты бар. Аллагьу Таалагъа шюкюр этмеге, Аллагьу Таала бизге сыйлы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам йиберген саялы, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны макътамагъа жыйылагъан бир адаты бар бусурманланы. Шогъар биз ат бергенбиз мавлет деп айтып. Мавлет деп айтагъан затны кёбюсю алимлер арив гёрген, кёбюсю алимлер тюз гёрген, яхшы гёрген, этмеге тийишли де гёрген. Мавлет деп айтагъан иш олай ишдир, оьзюне бир салынгъан кюй ёкъдур. Шулай башланып, шулай битмеге герек деп айтып. Мавлет деп айтагъан зат адам оьзюню сюювюн ачыкъ этмек, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламгъа сююнмеклигин. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламгъа сююв артмакъдыр бусурманланы юреклерине бирче жыйылма да жыйылып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны къылыкъларын эсгерип, яшавунда болгъан затланы эсгерип, насигьатлар этип, Къурангъа тынглап, зикру этип, биревлер эс тапдырып, шолай затгъа айта мавлет деп. Бирче жыйылып Къуран охумакъ, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны Аллагь бизге берген саялы, Аллагьгъа макътавлар этип, оьзюн эсгерип, оьзюню гьакъындан сёйлеп, жыйылмакъгъа айтадыр мавлет деп. Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا». Садакъаллагьул азим. Аллагь айта: «Гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам, сен айт, Аллагьны сыйлылыгъындан ва Аллагьны чомартлыгъы булан сиз сююнюгюз», — деп айта. Аллагьу Таала буюра бизге. Ибну Аббас радияллагьу ангьу маъна берген бу аятгъа: «Фадлуллагь, Аллагьны сыйлылыгъы бизге берген, о да дюрдюр ал-илму, илмулу болмакъ, илмуну билмек, шону булан сююнюгюз», — дей. «Ва рагьматугьу, Аллагь рагьмусу булан да сююнюгюз», — дей, шо да дюрдюр Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам. Ай, Аллагьу Таала бизге буюра сююнмек булан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламгъа, Пайхаммарны йиберген саялы, арабызда болгъан саялы, ону умматындан экенге бизге сююнмеге, Аллагьгъа шюкюр этмеге Аллагьу Таала бизге буюрадыр. Сонг мавлетде болагъан затлар Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны яшавуну гьакъындан айтылына. Аллагьу Таала Къуранда айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك». Садакъаллагьул азим. Аллагьу Таала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа айта: «Биз сагъа алда гетген пайхаммарланы хабарларын хабарлайбыз, — дей, — сени юрегинг токъташсын учун, — дей. Сени юрегинг парахат болсун учун, — дей. — Сен билсин учун, — дей, — сенден алда да пайхаммарлар болгъан, олар да къыйынлыкълар гёрген, сагъа тынч болсун», — дей. Шек ёкъ затдыр, бугюн биз бек тийишлибиз юреклерибиз токъташмакълыкъгъа, юреклерибиз тюз ёлгъа бакъмакълыкъгъа. Шо саялы Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламгъа башгъа пайхаммарланы хабарлайгъанда йимик, бугюн бу сагьат бизге тарыкъ оьзюбюз Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны гьакъындан хабарламагъа, юреклерибизни тойдурмагъа, юреклерибизни токъташдырмагъа ва юреклерибизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа сюювню салмагъа. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дюньягъа гелген деп айтып сююнмеклик бек уллу затдыр. Огъар далил Бухари оьзюню китабына гелтиреген зат, Абу Лагьаб деп айтагъан адам барыбыз да эшитгенбиз. Ону гьакъындан Къуран аят да тюшген, жагьаннемде болажакъ деп айтып. Абу Лагьабгъа гьар итнигюн, гьар понедельник жагьаннемде азабы енгил бола дей. Неге не этилсе, шо Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам тувгъан саялы сююнюп, оьзюню къарабашы, рабынясы Сувайбатны оьзден этген, освободить этген. Шо саялы Аллагьу Таала шону гьар понедельник, гьар итнигюн азабын аз эте дей, тынч эте дей. Гьали къарагъыз, Абу Лагьаб кафир болгъан. Пайхаммар тувгъан деп сююнмеген, оьзюне племянник тувгъан деп сююнген. Шо зат саялы да Аллагьу Таала шону гьар понедельник, итнигюн азабын осал эте, тайдыра дей, енгил эте дей. Бизин нечик эсибизге гелме тарыкъ: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деп айтагъан адам сююнемсе, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гелген деп айтып, шону Аллагьу Таала макътав этемсе, Аллагьу Таала олай адамгъа нечик уллу зувап бережек? Капир адамгъа да тынчлыкъ беремсе. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллама оьзю тувгъан гюнюн сыйлагъан. Тувгъан гюнюн сыйлагъан ораза тутмакъ булан. Итнигюн тутагъан оразаны сорагъан заманда о айтгъан: «فيه ولدت وفيه أنزل علي». Шо гюн мен тувгъанман ва шо гюн магъа Къуран аятлар тюшюп башлагъан деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю тувгъан гюнюн сыйлай болгъан ва Аллагьгъа шюкюр эте болгъан ораза тутмакъ булан. Ораза тутмакъ ибадатны бир кюю. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бизге гёрсетген оьзю тувгъан деп айтып ибадат этме ярайгъанны. Амма тек янгыз бир ибадат этме ярай деп айтагъан правило ёкъ. Ораза тутмакъ да ибадат, жыйылып Аллагьны эсгермек де ибадат, Къуран охумакъ да ибадат, садагъа бермек де ибадат. Ибну Масъуд радияллагьу ангьу айта: «ما رآه المسلمون حسنا فهو عند الله حسن». Бир-бир алимлер гьадис деп де айта бугъар. Бусурманлар яхшы гёрген зат, кёбюсю алимлер яхшы деп гёрген зат, шо иш Аллагьны алдында да яхшы бола дей. Мавлетни кёбюсю алимлер яхшы гёрген, кёбюсю алимлер макътагъан, шондан англама тарыкъбыз мавлет яхшы иш экенни. Кёп алимлени сёзлери де бар мавлет этмекни гьакъындан. Кёп алимлер далиллер де гелтирген, кёп алимлер макътама да макътагъан. Амма тек мавлет этмек учун адамгъа далил тарыкъ тюгюл, мавлет этмек учун адамгъа юрегинде сююв тарыкъ, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа сююв тарыкъ, сююнч тарыкъ Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа. Аллагьу Таала гьакъ юрекден макътав этип болмагъа тарыкъ, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны йиберген деп айтып. Мавлет деп айтагъан затгъа алимлер бидъатун хасана деп ат берип къойса да, яхшы бидъа деп айтып, мавлетни ичиндеги не затны алып къойсакъ да, бири де бидъа тюгюлдюр. Оьзюне къонакълар чакъырмакъ бидъамы? Тюгюл. Къонакълар чакъыргъан заманда жавап берип бармакъ бидъамы? Тюгюл. Бир уьйде жыйылма да жыйылып Къуран охумакъ бидъамы? Тюгюл. Шо кюйде мавлетни ичиндеги гьар затны къарасакъ, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам макътама яраймы? Ярай. Шиърулар охулгъанмы алда? Асгьабалар охугъанмы шиърулар? Шиърулар охуп Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам макътагъанмы? Макътагъан, бары да бар. Гелген къонакълагъа аш берме яраймы? Ярай. Садагъа берме яраймы? Ярай. Мавлет этемен деп айтып, къардаш-къурдашны жыймагъа яраймы? Ярай. Шолай мавлет этеген ерге алимлер айтгъан, Аллагьу Тааланы рагьмулары геле, Аллагь шолайгъа рагьму тёге, малайиклер геле деген. Неге? Неге тюгюл эсе, шо ерде жыйылгъан ибадатланы тюрлю-тюрлюсю. Къумукъланы алими Мугьаммад Гьанафи муаллим айта, видеосун гёрген бусагъыз ярай. Мавлет деп айтагъан зат бир гюллер жыйылгъан букет йимик дей. Ай, мавлет оьзю бир букет йимик дей. Гьар гюлю оьзюню ислам динини ичине бир ибадат йимик дей. О саялы мавлетге къаршы чыкъмагъа тарыкъ тюгюл, мавлетни этмеге тарыкъ. Мавлетни сыйламагъа тарыкъ. Гьали барыгъыз да билесиз, алдан берли бизин юртда гьар гюн яссы намаздан сонг мавлетлер этилип тура. Шонда гелигиз, ортакъчылыкъ этигиз. Мавлет этеген ерге, илму охугъан ерге къошулугъуз. Аллагьны эсгереген ерге къошулугъуз, бирче болугъуз. Бирче болайыкъ, бирче динни гётерейик. Гьали бизин бирибиз де сюймейдир. Уллулар айрокъда бек сюймей бизин арабыздан шолай адам чыкъгъанны, оьзю мавлет этмек ярамай деп айтгъанны. Бирибиз де сюймейбиз, мавлет этмек эрши иш, мавлет этмек жагьаннемге элтеген иш деп айтгъанны сюймейбиз. Шолай зат болмасын учун, шолай зат гелмесин учун бизин уьстюбюзге, бугюн бу сагьат биз сыйлама тарыкъбыз мавлетни. Шунда мавлет болагъан заманда бирев де гелмей къалса, бирев де сыйламаса, бирев де гьайын этмесе, Аллагьу Таала оьзю сыйлагъан затны башгъалар сыйламаса, о затны Аллагьу Таала ала. Эгерден, Аллагь сакъласын, озокъда, шолай балагь гелип къалса, гюнагьлы болажакъбыз биз. Аллагь шондан барыбызны сакъласын. Ондан сонг дагъы да мавлет этеген заманда биз бек сакъ болма тарыкъбыз, шо мавлет этеген заманда динге къыйышмайгъан ишлер болуп къалмакъдан. Динге къыйышмайгъан ишлер болмакъдан. Къатын-эркек бир уьйде жыйылмакъ йимик ва башгъа не иш болуп боламса динге къыйышмайгъан мавлетни ичине, шо ишлерден биз сакъ болма тарыкъбыз. Амма тек мавлет этеген ерде динге къыйышмайгъан зат болуп къалса да, шо иш англатмай мавлет этмеге ярамай деп айтып. Яшларыбызны уьйретме тарыкъбыз мавлет охумагъа. Неге? Неге тюгюл эсе, мавлетни ичине, гьали биз барыбыз да билебиз, мавлетде Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны къылыкълары айтылына, хасиятлары айтылына, нечик бетли болгъан, нечик къолу болгъан, нечик гьар заты айтыла, яшларыны, къатынларыны атлары айтылына. Мавлетни билсе, адам Пайхаммарны таныйгъан болуп къала, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шону гьайын этме тарыкъ. Ондан сонг гьали бизин хоншу юртубуз Къурушгъа бугюн Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны асарлары гележек деп билдирген. Бугюн сагьат 3-леге табала деп айтыла, шо Костек поворот, шо яндан табала, шо ёлдан табала гетежек дей машинлер, шо асарларын алып. Шонда чыкъма сюегенлер ихтияры бар чыкъмагъа. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асарларындан баракат алмакълыкъ, шогъар табаррук этип къолламакълыкъ суннат ишлердендир. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабалары Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны чачларын бек жыйгъан, бек гьайын этген, опуракъларын жыйгъан, бек гьайын этген ва гьар затын Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламдан байлавлу бар затны жыйгъан, бар затны гьайын этген. Бизин ойлар гелемсе, бугюнге ерли етишгенми деп айтып, яда башгъа тюрлю затлар гелемсе, биз билмеге тарыкъбыз. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны олай эрлер сюйген, оьзлер жанын да, къанын да, малын да, бар затын да берме рази болгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам учун. Шолай адамлар зая этер, пуч этер деп сизге гелеми Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламдан байлавлу затланы? Шонда имканлыгъы бар адам бармагъа да тарыкъ. Барып болагъанлар барма да барыгъыз. Шонда Къурушда болгъан заманда уьч гюнню, дёрт гюнню шолай болажакъ, 25-и болгъанча. Имканлыгъы барлар барыгъыз. Сонг дагъы да шунда мавлетлени эсгерген заманда, Аллагь буюрса, 12-нчи гечесинде бизин межитде барыгъыз да гелигиз, барыгъызны чакъырабыз уллу мавлет этмеге. Муна гьар гюн мавлет бола, амма тек шо гюн бираз уллу этип, бираз кёп назмулар охуп, насигьатлар этип дегенлей, шо гюн арив этип оьтгерилежек, Аллагь буюрса. Барыгъыз да гелигиз, барыгъыз да къошулугъуз сыйлы ишлеге. Аллагьу Таала барыбызгъа тавфикъ берсин сыйлы затны сыйлы кюйде гёрмеге. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны сюювюн берсин барыбызгъа да. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны суннатын юрютмеге гюч, тавфикъ берсин, я Аллагь. Аллагьу Таала бизге, барыбызгъа да илму алагъанлардан этсин, илмугъа гёре яшайгъанлардан этсин, тюз ёлгъа къайтагъанлардан этсин геч болгъанчагъа. Ва ахиру даъвана алхамдулиллагьи раббил аламин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.